Сөөлгү үеде бо Россияда ындыг чүвелер эңдерик апарган чүве. Бо чүвени олуртур кажан. Доо хоорайда хамык ол бодунуң чурттап турар бажыңын садып кааш, ол ашка-биле ам ана көдээниң көдээзинче чедер. Бо ол хоорайга адазының адазының адазы чурттап чораан улустар, көдээ тип билир улустар, ында хамык чүвени көдүрер улустар мыр эңдерик чүве-дир. Ийе. Чүге дээрге ол улустар шынап катап көдээже көрнүп. Ийе, көрнүп келген. Ам бо чазактың кезинде аразында көдээже хамык улусту тыртып турар. Ам көрүңер даан, шуут бо 90 чылда хөй тывалар көштү чоп, бо хоорайже, Кызылче. Шуут эңдере көжүп келдилер. Че, ол 90 чылда хамык чүве чок турда, шуут каш-каш бо эрги-аргы улустуң чурттап турар бажыңнарын бузуп баштактап турган. Ам мында эңдере кылып алган. Ам суурлар шуут ээнзиреп каан турар. Ам катап тыртып турар. Ам бо дем чазактың вот эки программалар бар деп, мал-маган берип, ол оон соонда элээн шуудай бээрге, улаштыр дем бир кижиге берип, бир черге. Бир талазында эки-дир ийин, чүге дээрге чүвени ам билдим, шынап. Ана маңаа хоорайга бичии туруп-туруп, ана бо көдээге дээрге плюс кээриңге, улусту көөрүңге, ол улустуң кыштаар-каштаар хамык чүвезин көөрүңге, доо оожум апаар. Ол улустуң боданыры база дыка бөдүүн болгаш көңгүс ындыг бажаары чок. А бистер бо хоорайга чедип кээрге, ол эгелей берген ол хоп, ам ылаңгыя олар ам бо күзүнгү тудуп алган, ында хопташкан, ында хоп-чип, бисти төндүр үреп барган. Ынчангаш тываларның бурунгу үлегер домактарынга сайгарарга, эң бөдүүн боданып каан чүвени көрүңер даан. Кулаа-биле дыңнаанын хөөредирге, нүгүл болур. Караа-биле көргенин өөскүдерге, меге болур дижик, шак ындыг черде келген бис. А мында көрүңер, ол чүвени шуптузун чугаалап каан-дыр. Доо кандыг-даа номда-даа, кандаай Европа чурттарының, ол кайда, доо Индияда бээртен ол чүве эвес. Бистер боттарывыстыын өөренир болзувусса эки, күштүг. Эң чокка-ла боттарывысты өөренир болза эки. Төөгүвүстү өөренмейн, өттүнчек өнделевес кажан-даа. Ам бо улус өттүнер, ам бистен сөөлгү үеде көрүп турумда болган. Бо бир чүвени өскертип алдывыс, чаартып алдывыс, бо мынчап алдывыс дээр чүве ол көңгүс меге-дир. Ол өскертип алдывыс дээштиң көөрге, өске улусту өттүнүп алган боор. Өскертип алдывыс деп турар чүвезин көөрүңге, ол чүвени, бодунуң чүвезин сайгарбайн, өске улусту өттүнүп алган боор. Ам өске улусту өттүнерде, ол эң багай чүвезин өттүнүп алган боор. Улустуң ажыглаары херек чок боор, октапкан чүвезин өттүнүп алган боор. Ам ону медээжок өскерткен бис, чаа бис деп турар. Ам чижек, чижелээрге хүреш-тир. Тываларның хүрежи, көрүңер даан, доо ам ана бөдүүн, мээң билирим безин мөге Аяс-тыр. 18 катап шүүлген-дир. Ол кижиниң чүгле чыл бүрүзүнде, Наадым бүрүзүнде кылдыр санаарга безин 18 катап шүүлген. Ам болза көрүңер даан. Моолга өөренгеш, моолдан ындыг чүве эккелди. Ам шупту чүвени моол, аңдарлыры тыва. Ол кандаай ол, тыва чүве багай болган, аңдарлыр чүвезин тыва кылып алганы. Эки чүвезин тыва кылгаш, аңдарлырын өске багай черин кылып алзын. Аңдарлыры тыва, багай чүвези тыва, артканы моол. Ам көрүңер даан, ам бо чижээ хүреш болду чоп. Улустуң хүреште улус сонуургавайн барган. А хүреште чүвелери, көрүңер даан, шуптузу моол. Ол кажан ам мында хүрештиң чараш, кашпагай, халдап хүрежири чиде берген ийин. Ол дээрге база бир муң-муң чылдар иштинде өгбелеривистиң өөредии, хартыга, эзир деп хүрешти, халдап хүрежир хүрештен. Хартыга, эзир дээрге сек чивес ийин. А дас дээрге сек чиир амытан-дыр. Аштаар, ам кайда сек чыдар, ол баргаш ол сек чиир. Ол чалгынын сөөртүп алгаш баргаш, сек чиир. Ам эзир, хартыга дээрге сек чивес, ол чаа, арыг эът чиир. Албан чиир чүвени, бодунуң чемижин чошуп тургаш алыр. Халдап тургаш тудуп чиир. А бистиң хүреживис ол хире чүвеге өйлеп каан, деңнеп каан, көрүңер даан, девиг безин эзир, хартыга кылдыр, кашпагай кылдыр. Халдап хүрежир, 15, адак дизе 8-9 арганы кылбышаан, оон ол кылыр арганы кылыр ужурлуг. Ам чаа бээр ам бистерниң оолдар манап хүрежир. Ам бичии чоокта чаа бичии оолдарның хүрежи болуп турду. Көрүп орарымга, шупту арга кылыр кижи чок, дегелептер, илиптер, азыптар, хоюптар, чедиптер, балдырлаптар кижи чок чорду. Чүгле дидим эвес апарган. Дидим эвес, манаар, манаар. Ол чүү, та чүнү манап турар чүве. Оборона. Бөгүн бо бистиң угаанывыс безин та чүнү манап орар апарган. Бис шупту чүвени боттарывыс кылып аарывыста, доон чүү-даа манавас болза эки. Чаа, доон бир ашка-көпеекти алырын алыр-даа болза. Ана доо ол өске улустарның хамык субурганнарын кылып, чижелээрге, мен бо чүвени шуут кайгап турган. Хөй хүрээлер кылып, хөй субурганнар кылырга, эки апаар деп бодап турар. Бо тывалар, тыва чоннуң кандыг-даа ындыг, ынча деп тур. Көрүңер, бир суурга субурган кылыр, дөмей ашка херек-ле. Доо кирпич, хамык чүвени ажылдаар херек. Ону чүүлээриниң орнунга суурга бир октаттынган тудугнуң иштин эки кылдыр дерээштиң, спортзал кылып бээр болза, көрүңер. Суурнуң чону, ында чедер-четпес улустуң ажы-төлү, аңаа бир башкыны херек болза чалап аар, ында спорт, ол та тхэквондо, та карате, та хүреш эккээрге, оон чеже спортсменнер келир үеде херек, кандыг-дыр ийне деп бодаар силер. Ам субурганны кылып аарга, ону канчаар, мында чүү чүвелер. А бир эвес ындыг-ындыг чүвелер оттуруксаар болза, бистиң бурунгу кагдынган оваалар бар-дыр. Оон аймак бүрүзүнде айтып каан чүве. Чижелээрге, мээң аймаам, бо кадайымның талазының аймаа. Чижелээрге, мен болза бодум аймаамның черинге оваам дагааш, чижелээрге, мээң кадайым болза, ээзин дээш болза, ээзин дээш кадайымның талазынга баргаш, ол улустуң чүвезин эки. Ол чүүлдер, оваа дээрге бистиң муң-муң чылдар иштинде салып каан чүве. Ам эртен, соңгузу хүн ам та чүү кадап бээр, та кирезин кадап бээр, та чартык айларын кадап бээрге, ам бо хамык чүве кылыңар дээрге, ам ынчаар чадап турзувусса, бо үениң бо ижин чидирип турган, эдип турган. Ам бис мынчап алгаш, мынчап турзувусса, бир шилиг чалып бээр чок-тур, хамык чүве эрте халый берген. Ол кымнар бис дээш көрнүп кээрге, бис өске, оон ам бистер та кымнар апаар бис.